Parisea hauna ha atana Nikodemo, ia hanona Iuda haukia ekia hau apa'uana ha. Rabi ha ia eao Iesu herena ehinabena etibaha: Ba'iobi haumu e, ai ṯa'iobina oi hanona Tirama herenai omai. Oi bata'uta'u huri hoakia nubabai hanona ia herenai Tirama aha'i hauna kebabaina hanona a'i ketaina. Iesu ia ena 'abi ebamuena etibaha: 'Abi tohana au oi nahinabeni'o, maearima ha a'i kerama mue raninai ia hanona Tirama ena obia aiarana a'i keiha 'apuana. Weiana Nikodemo ebakaibakai etibaha: Maearima aba eapa'ua raninai ia aea kerama mue aiho? 'Abi tohana, rani ibaruanai ia hinana nuanai a'i ketoto mue, haeamona a'i kerama. Iesu ia ena 'abi ebamuena etibaha: 'Abi tohana au oi nahinabeni'o, maearima hanona beiai mai Auba Robeai a'i kerama mue raninai ia hanona Tirama ena obia aiaranai a'i ketoto 'apua. Hauani nihore hauani nibaramana, ia Auba Robe nihore auba nibaramana. Ahinabeni'o korama mue 'abina hauna a'i kobaoaoaina. Baura niabu nenuataeaina 'ekanai niao, ia oi hanona 'uruna mo nuona, ia ae'eai nimai 'ao aeana niao hanona a'i o'iobina. Auba Robeai terama haukia ikoinai abomo uamo homana. Nikodemo ehore ia ebakai muena etibaha: Taba neiakia aea katerama aiho? Iesu ia ehinabena etibaha: Oi hanona Isaraela ena ba'iobi haumu apa'uana ha, ia aehoma buonai taba neiakia obokia a'i nuobo? 'Abi tohana au oi nahinabeni'o, ai ṯa'iobi haukia ṯahinanakia, ai ṯaiha haukia ṯahina pounakia. Ia emai 'abi ṯahina pou haukia a'i tua'itaeanakia. Au nahore hanopaka tabakiai nahinabenimi hanona a'i tubatohanakia, iamo kupa tabakiai kahinabenimi raninai aea katobatoha aihonakia? Maearima ha a'i ekarau 'apua kupa, iamo au Maearima Nahuna ikupaia'u mo kupai ariri amai. Hano'akunai Mose 'erau aubabana eihitaeana ihobonai mo au Maearima Nahuna abomo kateihitaeana'u. Weiana tia'ikakaumana'u haukia ikoinai hanona mauri banaibanai katea'ina. Pokina Tirama hanopaka eraona'auai ki'a bahana paunai Nahuna hamohamona mo ebaibeni. Tia'ikakaumana haukia ikoikiai hanona a'i kate'ari, ia mauri banaibanai katea'ina. Tirama Nahuna euhuna hanopakai hanona puma kebaibeni paunai aha'i, ia paunai hanopaka 'arana kebamaurina. Tia'ikakaumana haukia ikoikiai hanona puma a'i katehoaina. Ia a'i tia'ikakaumana haukia ikoikiai hanona aba puma tihoaina, pokina Tirama Nahuna hamohamona atana a'i tia'ikakaumana paunai. Bakai hanona ina eaka aiho: ea aba emai hanopaka aonai, 'a maearima wapura 'arina ti'ari ia ea tibaki'ana pokina ekia hoahoa hanona teki'a. Weiana ki'a tibabai haukia ikoikiai ea ti'oatana ba a'i timai ea aonai pokina ekia hoahoa ki'a obokia a'i temewairatina ta'una. Ia aka beronai timauri haukia hanona timai ea aonai pokina ekia hoahoa Tirama aiana tika'aina hauna katebawairatinana.